In couvièke, un couvercle. El couvièke dèl casserole. Le couvercle de la casserole. Ène couvèrte, une couverture. I gn-a deûs couvèrtes su m' lét. Il y a deux couvertures sur mon lit. In ardwèsier, un couvreur. L'ardwèsier èst su l' twèt. Le couvreur est sur le toit. Ène croye, une craie. I scrît co al croye. Il écrit encore à la craie. Ène peû, une crainte. Dj'é peû pour vous. J'ai des craintes pour vous. In crin, une entaille. Il a in crin a s' tièsse. Il a une entaille à sa tête. El cramia, la crémaillère. Is ont pindu l' cramia. Ils ont pendu la crémaillère. In rèston, une crêpe. Èm feume a fét dès rèstons. Ma femme a fait des crêpes. In kèrton, un creton. I gn-a dès kèrtons dins l' soupe. Il y a des cretons dans la soupe. Ène finte, une crevasse. El finte èst fôrte. La crevasse est forte.